Ina ro ama, bibi ro paman, ta tu'u mena ra kana waktu sa. Klose, nggomi ke be ja ku dou ne'emu? Mori kampoi oksigen poda, ntau ja ku cengko kan mori re. Ake si da ca'u nahu di nggomi re, mpa'a sodi di dou ma ndiha, sabua wara si dou ne'e nahu ke lao nggau ku di sigi ro musola ro. Urusan ndaiku nahu wara lao da waran dou ne'eku re, au urusan nggomi. Ando bune nggomi ijale nahu ke, nggomi re tolak ba siwe gara-gara ncara ngge'e honggomu. Iyo romo nuntus ede ni, Mira e, sia ke cinta sendiri na di nggomi re, karena wara la Barahi ne'e angi labo nggomi, sia ti disan karongga. Sapoda kain sia ke pecinta sejati si lenga nahu ke. Nggahi sia di nahu, ti si raka nahu la Mira wunga sampela na, wunga mbaru mbohang ku nia ba nahu, sura karongga ke ku ne'e pa. Aina ndawi nggahi re eli ijale, cou si ma ca'u ngena la Mira wa'u si janda na? Iyo di made to'i kai rahi na ni, made dekan umur 90 re. Masa mori nahu ke di ma ngena mpoa janda la Mira ro, wara jap cadangan makalai ni. La Atun, la Yuni, la Lilis, la Linda, la Sari. Ore pu. Kone ma pehe ku dou sadana Mbojo rau nggomi re, la Mira mpoa pecinta mati kaimu. Mira, nahu ne'e sodi, ma cinta ato wati nggomi di nahu? Wati si re wati. Ma ne'e ato wati di sia? Wati si cambe nde, wati ca'un auna re, ain du sodi. Taho ra re, ne'e angi ra labo la Barahi ma da wa'u ndeu ka. Tele wati wa'u di ngoa, au ku ma kura nahu ke da ca'u kaim di nahu, ukuran ganteng, ganteng pu nahu la Barahi ka, tabe ku mbiliri na. Tios kani kacamata Profesor Doktor Ari Jatnoha di ngolu keliling si nahu. Ne'e angi ra labo sia re, ain du nuntu cinta, yang penting re mbocu loko wati hido. Au ne'e nggomi, Mira, nahu ma weli weamu. Ede si, mada kangawa ni sa'e tarima ita, pala wara syaratna. Au si syaratna re, ari? Aina turu tarima Klose, ma iha ku nggomi pede re, nahu ma ngoa ma. Urusan cinta ke tiwara dahu kai ba nahu. Dou ne'e mada ke sa'e dua na. Ma saramba kain de la Barahi, ma kadua kain la Yudi. Ma be ku di ncao labo ba nahu re, loak ra daboe pari ma nahu sara pari la Rambo. Ma be ku di ncao labo ba sia ke? La Yudi ni. Nggara la Yudi ede si kecil bagi nahu arie, lao ou pu, loak ra daboe pula ma nahu ta ake andou re. Tiwara ma lai piala bergilir nggomi arie. Lao ou ra la Yudi ka. Aina na'e tala. Na'e tala au? Tipu bade na nahu la Yudi ka. Wara ma ne'e ncao labo ita. Ake la Yudi re. Ganteng pala dou na. Ganteng romo, cocok nggomi doho dua re. Ne'e angi ra. Ma be si ma rece nahu ncao re? Nontap di rece ncao nggomi re, kone eda wa'ur dahu wa'u. Aina wari eli ita ba Klose, nggahim akanden ma disa ncao labo la Yudi ita, de be ku lao kaina? Mata di ta ele ta do.